RVA ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓰꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓒꓴ ꓮꓽ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓟ ꓙꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓮ-ꓓꓯ ꓐꓰ ꓰ-ꓪ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓚ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓵ ꓐꓰ ꓗꓶꓸ ꓞꓹ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓐꓰ ꓢꓲꓹ ꓪꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓱꓽ ꓢ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓪꓸ ꓐꓴ꓾ ꓟꓵ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓐ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓸ ꓓꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓗꓷ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓢꓯꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ-ꓓꓯ ꓐꓰ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓥ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓱꓸ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥꓪ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓒꓬꓱꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳꓸ ꓐꓲˍ ꓟ ꓜꓽ ꓜꓲˍ ꓟ ꓢꓲꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓐꓲ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓔꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓷꓸ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓢꓷ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓙꓳꓽ ꓤ ꓐꓰ ꓠꓬꓹ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓗꓷ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ-ꓓꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓮ-ꓓꓯ ꓐꓱ ꓶ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓚꓰꓼ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ-ꓓꓯ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ-ꓓꓯ ꓠꓱ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓰ-ꓪ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓸ ꓢꓴ ꓜꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓹ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓽ ꓝꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓹ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢ ꓘꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓸ ꓢꓴ ꓜꓽ ꓔꓳꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓟ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫ ꓔꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓴꓽ ꓔꓯ ꓑꓲꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓞꓲꓸ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓙꓽˍ ꓕꓯ ꓮ-ꓓꓯ ꓐꓰ ꓰ-ꓪ ꓠꓽ ꓢꓲꓹ ꓑꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓑꓬꓽ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓮ-ꓓꓯꓳ꓾ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓡ꓾ ꓰ-ꓪꓳ꓾ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓑꓬ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ꓾ ꓥꓪꓸ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓑꓲꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓡꓯ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓽ ꓜꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓲꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ-ꓓꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓰ-ꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓘꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓰ-ꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓒꓬꓽ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓷ ꓔꓺꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓓꓻˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓒꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓛꓬꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢꓲꓹ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓓꓽꓳ꓿ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓽ ꓓꓳ ꓙꓰˍ꓿ ꓜꓰꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓶꓻ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓬꓲ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓤꓶꓻ ꓡꓱꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓴꓽ ꓧꓶˍ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓒꓵꓹ ꓔ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓫꓵꓻ ꓕꓯ ꓠꓱꓸ ꓦꓱꓽ ꓗꓪ ꓙꓴꓹ ꓬꓲꓼ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ-ꓓꓯ ꓐꓰ ꓰ-ꓪ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓻ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓼ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓮ ꓘꓶ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓪ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓳꓹ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓓꓰ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓬ ꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥ ꓟ ꓮ-ꓓꓯ ꓐꓰ ꓰ-ꓪ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓫ ꓟꓳ ꓪ꓿